Ripengrang, na·simangna changsatai. Nepal a·songo Rasuwa, Nuwakot districto mijalo rang·gitik buringoni flash flood inemingba agangen chi dal·baemingba nok jamrang man·anga, gari gura, rama jal·ang, mande sia, indakgipa obostako nikna gita man·a. Ia ong·a obostara banoni ong·mancha, maidake ong·a? Iako da·alo na·simang baksana golpoatgen, unbaksana barita saksa mande sijok, barita saksa gimakuenga, da·o maidakgipa condition ong·enga. Nepalo uarangko na·simangna aganatgen. Dingtang dingtang social mediao video viral ong·giparang bang·preta. Mitamrangkode on·atna man·gen, na·simang nina man·gen. Aro mitamrangkode YouTubean allow ka·jaomo namen sensitive ong·a. Mikron dongja, ja·teng dongja, sko dongja dakgipa videorangko. Jekon accept ka·a YouTubeo, uako na·simangna on·atgenmo ripengrang. Videoko bon·emang niangna gita joton ka·bone ripengrang. Ripengrang, mijalo rang·gitik Nepal a·songo obosta ong·ako an·ching nikamo. Ia chi dal·bagipa ia mudsliding, flash floodara bano manchani ong·a. Badia biaponi maidake ong·mancha. Iako da·ona kingkingba name dakemingba detail aganna man·kujaia. Dingtang dingtang newsrango koborrangko nikenga ripengrang. Ia ong·gipa obostara a·bachengode Tibet, Nepal aro China border gita donggipa biap gita 4.4 magnitude ong·emingba banggrianakon. Ua banggriani ja·mansa 8 baji baritaba somoirango ice donggipa biapo, glacier biapo indineming aganamo. Ua ice chi tin·kaemingba boirop dakgipa, chi jokbagipa gita be·anakon. Be·emingba ua chi jokbagipako champenga gita dakeming dongana ineming agantoka. Uni a·selsa da·ode ua chi dituemingba amchakjaeming pos ong·emingsa a·aming, chiming, letra petra chi paksatbaana ineming mitamde agantoka. Aro mitamara ong·jok, dingtangmancha a·bri kosakoni chi tote donggiparangmo, ice ong·giparang uakode Englishchide glacier ineming agangen. Chian rong·te gita tope dongenga ripengrang. Boirop jeko aganodemo, ua boirop ning·ao chi bang·preta. Sagal dakpila, ponds, chichang dakpila ripengrang. Na·simang saobarangde, roramgipa cha·giparangde, sin·gipa biaprango nikengnaba donga. Ua areachide bang·pretamo, kosako chi jokna gita man·ja. Uchi uchiba re·na gita man·ja, kosakon chi topemingba dongaia. Uarangsa ice ong·a, glacier ong·a. Uanonisa glacier be·emingba chi jokbaa, paksatbaa, indineming mitamde aganska. Mitam mitamara ong·jok, ua glacier, da·o gita climate change, uarangni a·selo, ua chichango, chi donggipao icean ga·akdapanakon, ga·akdapesa ua chi rang·sanan paksatbaana, indineming aganska. Ia manderangni agangipa, newsrangni agangipako badia kaket darangba u·ina gita man·jajok. Anga an·tangba confuse ong·pilamo. Maini mancha indakgipa obosta ong·na nanga inemingba. Aro ia ong·gipa obostako angni comment sectiono nikna gita man·a, mitam mitam manderangde bebe ra·piljaenga. Chai iade Nepal ong·jana indingipa kattarangkoba aganatengamo. Kaket aro bebede ripengrang, jerang na·simang ma·sija, social mediarango search ka·bo, newsrang nibo, mijalo ong·gipa obosta Nepal ong·a. Da·ode indake obosta ong·anio ripengrang, da·o mancha manchademo. Sak 370 sijok ineming aganenga. Da·alonade. Ia numberrangde, sigipa manggisirangde ka·sin ka·sin bang·roroangaigen. Sak 1600 batemingba gimakuengana. Indineming aganenga. Mijalode sak 400kosan aganachim. Gimagiparangko da·ode ka·sin ka·sin bang·rikrikangengjok. An·chingni Indiani manderangba sak 300na baten gimakuengana. Untraceable ineming aganengamo. Mitamrangkode rescue ka·jok. Ia manderang banon, bano dongenga, mamung koborba batraba dongjajok. Mamung informationba dongjajok. An·chingni Indian government aro Nepal government apsan close ong·emingba, kobor ra·grikenga, dakchakenga, kam ka·enga. Indakgipa obosta ong·ani a·selo an·chingni Indian government immediate respond ka·a. Mijalon direct ton 10 batpilemingba relief materialrangko Kathmanduona Nepalona ra·anga, aircrafto. Indakeming da·aloba nikna gita man·a, 37 ton relief materialrangko Nepalona ra·angako nikna gita man·a. Indake dakchakenga ripengrang. Cha·a ringani, gana chinani, aro rokomari dakgipa bosturangko ra·angengamo. Ia gimik situationrangko niroke nichame ka·enga, kobor ra·grikenga, bano dongenga, bano dongjaenga, man·a dipate, an·ching Indian governmentming, Nepal governmentming apsan close ties ong·eming kam ka·enga ripengrang. Mijalo Nepal government-ni gita helicopter-rangko watatemingba nienga, damage ong·gipa biaprangko uarangkoba nikna gita man·a. Re·anggipa sal somoio mai dakgipa obosta ong·achim, da·o mai dakgipa obosta ong·aha. Bnekpila ripengrang mo. Badiaba badiaba biaprangode song gimikan man·anggopaia. Aro songkon nokon nokjamkon ma·sijajok, a·dubekrarasa ong·aijok. Aro ia chi dal·gipa mai dakgipa obostakon nikata ripengrang. Ia chiba clear ong·ja mo, grikja, a·dubek gnangsa, a·dubu gnangsa re·baa. Unbaksana bolsrem wa·srem dakgiparang, boltongrang, plastic-rang, rokomari dakgiparangba ia chi baksa re·baa. Ia chini force-ko na·simang nikenggen mo, namen fast ong·a. Katnaba man·srapjawa. Chi dal·baako nikode bang·a manderangan a·bachengode information-rangko on·etengnaba donga, aganetengnaba dongachimkon. Mitam mitamde katna gita man·srapjajok. Aro saobarangde an·tangtangni gamjinrangko, nokjamrangko wate katna gita ka·paka, uarang obosta ong·a. Dakpile chi speed ong·ani giminan sambao donggipa manderangan man·srapja. Aro mitam mitam manderangde sagipa dinggiparangba donga, bi·sa di·sarangba donga, uarangko ra·e katnade ramram katta ong·ja, mo ripengrang. Gimikkon skalgita minokjolaia ia chira. Ta·raka dal·aba. A·bri kosakrangoni public-rang video ka·a, uarangko nika. Songan nokan gimikan prippila. Rama jalangrang bnekjok. Re·na gitan man·jajok. Da·ode ua biaprango gimikan a·dubekrarasa. Andake mangba ua biaprango donggipa manderang video ka·eming da·o social media-o upload ka·atenga. Badiaba badiaba biaprangode ua chi man·degiparang, chi chonangjok da·ode, bolsrem wa·sremrangming mande sigipa bimangrangko nikenga, manggisirangko. Boltongrangde dakpilenga. Badiaonin man·baa, sani manderangan, sawarangan, banoni nokna nanga, darangba agana gita man·ja. Nepal government man·a dipate uarangko trace ka·enga, am·sandienga, ua sigipa manggisirangko mo. Neng·aignok, somoi nanggen. Iani bidingo da·alo Indiani MEA, Minister of External Affairs Adir Ranjani aganako nikna gita man·a. Gimikkon da·o dakchakenga ripengrang, kobor ra·enga. Barita saksa gimaenga, barita saksa man·jok, barita saksa sijok, ua gimikkon kobor ra·enga. Ra·grikemingba kam ka·enga. Ia chi gita moila bang·en re·baa mo, mud sliding ine anga re·gen. Chian moilagipasa, dubekming apsan brinaisa re·baa. Bol wa·a re·baa, rokomari letrarangba gimikan re·baajok ia chi baksa. Dingtang dingtang biaprango moilarang tom·eming dongenga. Uakoba nika. Ia chi dal·gipa ka·ma chibakde manderang na·tok rim·pilenga. Gas cylinder-ko tom·enga. Am·bolrang tom·enga. Ia nakakoba nikna gita man·taia. Aiao inmanpilani saba mo, manderangna ia somoio mandena dukmikchi dakchakani, ka·sachakani ong·a, indiba manderang iarangkoba gualtoka gita dakaia, basakobade. Ua bosturangna mikbok tingtinge. Bang·a nokjamrang dongjajokba, nokjamrangni bosturang, gana china, cha·a ringa, tangka paisa, gimikan dongjajok. Songpin ukpin bon·anga dakpiljok, badiaba badiaba biaprangode. China-oniba gimaenga ineba koborangkon man·enga. China government-ba gimagipa manderangko da·o am·sandiengjok. Ian dakeming obosta ong·ako nikna gita man·a ripeng. Na·simangna anga ua video-rangko on·atenga. Video-ko nienba na·simangba ani comment section-o golpoatna gita, aganatna gita man·gen. सिलिन्डर एउटा, दुईवटा, आपसमा बनाएर तीनवटा, चारवटा। कति कति सिलिन्डर, चार, पाँच, पाँच। Maini mancha iara ong·baa, banoni ong·baa, maidake ong·na nanga mancha, iarangko angni comment section-o aganatbo ripengrang mo. Na·simang namnikengchim ong·ode, re·baenggipa video-oba anga man·a dipat, Nepal ong·gipa obostani gimin update ka·atgen. Indake mangba da·alni koborang lerangsan, nisengba sakanti ripengrangkon mitela.